Impormasyun karing simpling makapaskil king kekatamung paligid. Kayari meng ilben ing video, asahan da kang makakuang impormasyun karing simpling paskil king kekatamung kapaligiran. Ngening aldo ngeni, pag-aralan ta la ring simpling environmental prints a akakit tamu king kekatamung paligid. Nanu la ba ring environmental prints? Ring environmental prints, apin ring prints, paskil, logo, o label a lulto at akakit tamu karing dalan o piyayaliwang lugar. Ding ipakit kung environmental prints kekayu, apin ring prints a karaniwang akakit tamu ngening atin pandemya king kekatamung bansa. Maintain social distancing o panatilian ing social distancing. Ngening panaun ning pandemya, lalu na anyang kasalukuyan pamung mag-umpisang kakalat ing COVID-19 virus, metung karing protocol ning kekatamung gobyernu ing manatili tamung makadistansya karing kalupa tamung tau, lalu na neng atyu tamu king pampublikung lugar. Sanitize your hands. Sanitize la ring kekatamung gamat gamit ing alcohol bayu tamu mangan, bayu tamu lungub kilub bale nung ibat tamu luwal, bayu tamu lungub at lumol kareng pipamasyalan tamu. No face mask, no entry. Pane tayang isulud ing kekatamung face mask, lalu na nung atyu tamu kareng publikung lugar. Stop! Istung ikit me ing makanining simbulu, dapat kang tuknang o mag-stop, lalu na nung palub ka king metung a lugar. No entry. Antimurin king simbulung no entry. Ing buri nang sabian, bawal lungub. Fire hydrant symbol ya ining tutuking litratu. Ing simbulung ayni, buri nang sabian, keni ya makalage ing fire hydrant a gagamitan da ring bumberu ban manikuang danum ustung ating silab. Tara, sagutan taya ining aktibidad. Sabian nung nanung simbulu ing tutukuyan ning balang kutang. Sanu karing litratu ing no face mask, no entry policy? Magaling! Ining kaduang litratu, apin ing no face mask, no entry policy. Nanu karing litratu ing sanitize your hands here? Magaling! Ing mumunang litratu, apin ing simbulu na ning sanitize your hands here. Nanu karing litratu ing no entry o bawal lungub? Magaling! Ining katlung litratu, apin ing simbulu na ning no entry. Salamat king pamakiramdam, anak. Hanggang sa muli. Paalam!